Mä payuksankirinakas ch'amañcht'anipxaraki, SEGIP jay ukanakan ch'amañcht'awipampiwa, yasta wakichäwis sarant'araki jilat kullakanaka. Sakucha katuqt'arakiñäni, wali uñt'ata jilata, jupaxa artista jay ukhamarakiwa, jilata Ricardo Usnayo, El Alto markan jakasxaraki jichhürunakanxa. Yasta jilata Ricardo, kamisaki, askayp'ukipan. Kamisaki jilata, jumarus ukhamaraki, jichhürun askayp'ukipan, ukhamaraki aka radio isch'ukirinakaru aruntañ munta, 20 provincias, ukhama cantones, comunidades, ayllus, taqpach khitinakata isch'ukirinakaru, arunta, mä qhumantäwi puriyataw jila, ¿no? Purtaniwayta aka radioru arst'añataki, a ver, kunas pasi, a veces wali coloreñjama chhüra, akan políticanakats faltanxa, a veces sumjamarak, a veces janjamarak, ¿no? Como artista plástico, entonces mä viajeraki utji, ukanaka arst'arixutawayta jila. ¿No? Walik, walik. A ver, sí, jilata Ricardo, kunjamakis sarantaxta aka arte tuqir, jumaxa maymay jamuqt'äwinaka luraraktaxa, warkkatasiñataki utanakanu, yasta uka mä recuerdo jay ukhamaraki ust'ata. Kunjamakis aksa tuqinxa irnaqäwi utjkiti, janicha jilata. Nayax lurawaytwa desde principio, nayra, nayra, khuri, kunasti qalltawayta ukatpachxa jiwasan luräwisata, jiwasan sarnaqäwisata, jiwasan tukt'äwisata, jiwasan sawunaka, o castellano arut sisna costumbres, ¿no? Entonces, nayaxa, castellano arut sañ munta, nayax mä pionero de la cultura andina, nayakipuniw nasiwaytu, ¿no? Wali, pero ukax janiw facilakänti uka lurañax, sino es que discriminación, q'aranakan wali discriminayatayät, ¿no? Akaxa cosas de indio, jani akax sirwkiti, ukham parlapxänxa. Ukat nayax wakist'awayt mä exposición 1982, la vida de líderes indígenas Tupac Katari, ¿no? Kunjamas, a ver, Tupac Katarix ch'axwawayatäna, a ver, q'ara contra, kunas kawsatäna, khitis, uk exponta, ukat peor discriminación nayax katuqawayta jila. Entonces, ukat nayaxa ch'amañchaswayta juk'ampi, entonces nayaxa siempre nayax lurawaytwa, uka uñacht'awaytwa, pintor tuqxa, jiwasan sarnaqäwisa, jiwasan luräwisa, taqpach jiwasan cosmovisión andina sisnaw, ¿no? Ukxanakat parlataw, ¿no? Ukat ukaw wali ch'amañchatas jila, ¿no? Entonces, ojalá aka qhipanakan jiwaspachpa reconocen culturas, jiwasan saräwisa. Wal parltan saräwisata, pero janiw yattan kunas saräwisax, ¿no? Saräwisax jichhüruk ichhakïkaspas ukham. Saräwisax nayra tiempo tuti hasta laq'achachilanakas taypi tutix ukat hasta 5533 años ukaxa. 5533 marras amtawaytanxa, machaq marxa. Entonces, casi ukhatpachay jutix saräwisax jila. Entonces, ukat aynasist kunjamaxis, janiw jichhürtak parlañasakit saräwisax, sino es que nayra achilasan achilapat parlañapax, luräwisanakax, ¿no? Entonces, ukat nayax ch'amacht'awayta jila, ¿no? No, askiwa, jilata Ricardo, kunatï kullakanansi, ¿no? Akaxa artistas jay jupanakax, jay ukay jamuqt'apxi saräwinakasat uñtasa, ¿no? Kullakanakax provincia tuqinakan wawas q'ipt'asita sarantapki, jay uk amuyasin yasta wal waruqt'asin jupanakax apst'apxaraki. Pero yaqhipanakax sistanwa, yasta aka saräwinakas armañaxiw sapxiw wayn tawaqunakax jilata Ricardo. No. Pero jumax mä artistjam aka saräwinakasat jamuqt'äwinak lurta, cuadronaka lurt'awarakta. A ver, kamst'awaysna uka wayn tawaqunakaru. A ver, wali jach'aw parlañ akat jila, ¿no? Naya mä análisis uk lurayätwa, amuykipt'ayätwa, a ver, kunjamas pasawcha. Creo que aka educación mawk'a mayjt'ayistu waynanak tawaqunakaru. Amuyatasataka kunatix aka reforma agrariax purinki ukatxa wali aymaranaka, qhichwanakax wali suma, suma libertadanixsnas ukham amuyastan. Pero janiw ukäkiti. Aka imposición satap castellano arutxa, q'alpunpi taqhats t'unjawayistu amuyus saräwisxa aka educacionampix. Porque educacionaniwa sanchitix, a ver, jichha maynir parlxañäni mä idioma, a ver, yaqha arumpi culturizañäni, walitix uka, ukatsa amuyt'añäni. Entonces, amuyatatxa, qhichwa aymaraxa jiwataksnas ukhamäxi, aka educación q'al t'unjawayi. Luräwisa, hasta monolitos, hasta sawutanakasa, kuntix abuelonakasa, achilanakasa yatkän, ukanaksa q'al t'unji, jiwaspas ukham tint'asiñ yatas, mä sawuta tuqi tint'asiñ yatan, sawst'asiñ sum, hasta aguaceros ukat jalaqchïnxay. Pero jichhasti, mira, uñkatt'asiñäni jiwaspachpa, ¿no? Wala, masür uñjaskayät, quñaysik thaq jaqixi, hasta ukax wali sumäkaspas ukham, ukatpi jaqix jichhürux usutakixi. Ya, alimentación jani suma manq'atax. Porque janixa sarawis uñxtantix, ¿no? Sarawisjamata sarusnaxa, aski kusaspa, wali ch'ullqinakaxtan aymarax, ¿no ve? Ukat jichhaniki ima ch'ullqinakaxtan, ni amuyut walixtan, porque t'unjataxtan jay. Ukat nayax sistxa, entonces janiw akax, uka amtampi naya lurawayatxa aka líderes indígenas, la vida de Tupac Katari, ¿no? Aka 1982 uka lurawayat, uka amtampi. A ver, kunjamas, a ver, mä aymarax, a ver, kunjam qamasanis. A ver, kunpis nuwatan Julián Apazax, Bartolina Sisa. Pero Bartolina Sisa, Tupac Katari wal aptan uka sutxa, bandera. Ya, mä qullqi layku, llunk'usiñ layku, la política, ukakiwa, ni utjiti, jiwasan qamasasa, jiwasan ch'amanchis, mä pobret arxataña, ni utjit, no hay. Pachpa, kunas uka imposición, uka educación am sistxa, jiwas pachpa, educación apanxiwa, ¿no? Waynanakar sañ munt apanxiwa, jach'ach tukuña, ah, yo soy esto, que esto, ¿no? Ukakixiwa aymar taypi, qhichwa taypi, ukat akham t'unjataxtan. Ahora, naya sañ munt waynanakarux, aunque es profesionalaskam, aunque es suma, jach'a ultanakas askam, igual aquí discriminataski aka q'aranakampix. Igual es, janiw jumax kunjamas, a ver, jichhax Santa Cruz, pale. Estos collas no me van, no sé, cosas, ¿no? Entonces, todos yo, nayaxa yatwa, porque he viajado a diferentes yaqachiq paisanakan, hermano, uñjtuka naya. Pero, yaqachiq paisanakanxa, janiw discriminación utjiti, tal vez utjpirnatak janiw uñjtu, uñjañ churkam. Pero acá Bolivian, por este, jiwaspas jaqiki uñkatasi, mä policía khitis, jiwaspas jaqi policía wal agresivo todavía. Entonces, ukna sañ munt waynanakaruxa, mayast'an amuytxañäni, jiwasan historias, ya hasta llamkt'apuñan taqhatañan uraqiru ya. A ver, kunjamatas, ukaw mä sawi utjixa, dentro de la psicología, uk colegionakan yatichi, ¿no? Khitits na, ¿quién soy yo? Ukax yatichasiw, psicología, ¿no? Kawkhat jutxa y kawkharus sarasktxa, ¿no? Uka amuyt'awimpi, entonces, sí, ukampitix sum lurañänixa, educacionta cambianixa, jiwaspas uka yasta mayorupi tukuñänix, pero aka educacionax q'al t'aqanuqu. Ukaw q'al, jani ukaxa, jiwasan amuyusarjam, jiwasan sarawisarjamax lurkiti, sino es que yaqhaqin amtapanak, aka q'aranakan amtapanak, uka amuyupaki educación katuqtan, hermano. Hermano Ricardo, ¿se puede decir tal vez que continuamos colonizados, hermano? Porque muchas veces nos hemos olvidado de nuestras raíces y simplemente nos dedicamos a lo que pasa en las ciudades y nos olvidamos de nuestras provincias, hermano, usted como artista plástico. Pero sí, pues a veces, mira, kullaka, nayaxa, tal vez no es bueno para hablar en idioma español para mí. Me extraña, hay que ser bien claro, hermana, me va a disculpar, porque yo con esa lengua he nacido, con la lengua aymara. Aunque yo sé, pero no puedo más hablar el idioma español porque nayaxa radio, respeto, por respeto, porque Radio San Gabriel, aymaranakan amuyt'awit, hasta señal, ¿no? Aymar, a ver, anda, hermana, al Radio Panamericana. Si vos quieres hablar de idioma aymara, te cortan. A mí me han cortado eso. Pero aquí en radio, castellano parlasipki, jani sum sarsupki, laqakasipki, ¿no? Pero mä aymaraxa, aymarat arst'asiñän, aymarat parlt'asiñän, kunjak musq'asa arusaxa, ¿no? Entonces, nayaxa, jani pueblojasa, qhanaki aru. Pero sí, nayaxa, akan mä vid thaqtanx, porque mistsuñxa munstan maynis, ¿no ve? Suma vid thaqañän, porque campon yat nayaxa, kun mä pobreza utjiwa. Hay pobreza, porque naya wawasax pata pilsa, naqayatxta, q'ara kayu, 7 años, ¿no? Ukhuki naya uñt'atxa zapato, wiskhu, abarca, yo conocí. Imagínate, hermano. Entonces, ese sufrimiento hay, esa discriminación, porque jichhax jani ukhamaxiti, ya ropa usadanakax mantan, ya hasta waynanakax, no sé, cosas, ¿no? Entonces sería, hermano, ¿no? Sí. No, askiwa jilata Ricardo, amuyt'asta, ¿no? Kunatak churanakan jayukay. Awispachaxa, jilata Ricardo, ¿no? Jumasa, anqäx markanak sarta, inas may may departamento tuqinakan sarta, provincia tuqinakan, wayn tawaqunakaxa, y hasta akham irnaqäwi thaqasirxa, yaqa tuqinaku saraw, ¿no? Exactamente, sí. Jichha, jay uksa tuqinxa, yas qullqinixapxiw, ¿no? Jay ukanaka kutt'anisin awispacha, jupanakaw uka kipka markachirinakar jisk'achapxaraki, ¿no? Exactamente, sí. Uka sataw aymaras refinados, sasa, akham uñkatapxaraktana. Jay ukanakay jisk'achapxix kun, ya hasta nax profesional ukhamat, kawkït universidad mistunta, nayax título maestrianak lurta. Pero jani p'iqini kunas utjkitixa. ¿No ve? Jay uka utji, pero jisk'achañatakixa kusaya. Kunat uka utjpacha aymaranakan, jilata Ricardo? Ukapi educación ukhamarapustu. Ya. Mayaxa, a ver, mä amuy parlañan, a ver. Kunjamatix españolanakax Tupac Katariruxa kharinuqawayapkan, pusi caballo ch'iyjawayapkixa, mä amparax maysa provinciar, mä p'iqipx hasta Plaza Murillo ukanak warkatapxan, hasta K'illi K'illinakar, hasta aka, kunas uka pueblopa uksar aparapxan, todavía. Ay, ukhamaki, ari, aymarax willjtataxtan, ukhamaki. Maysaru. Ahora, ukat mä historia na liyiskayätxa. Wali gordo, ¿no? Mä gordo, wali lik'i jaqi, p'iqi khuchuqat, p'iqi liwisiski, ukat uka cuerpoki uksar aksar muyuski, sarnaqaski, hasta kutt'aniraki, sarawayarik, kutt'ani, ukhamakixtanay, hermano. P'iqix khuchuqatatanay. Ahora, eso con que, en posesión, pues, con la educación. Yaqha yatichawinakay, yatichinarux parlxayapxitan, ¿no? Libron siw, ¿no ve, hermana? El rebelde, el Tupac Katari, rebelde, no sé, indio, así, ¿no? Nayaw ukham, pues, rebelde, indio siw Tupac Katari. Pero cuando ya abre libros, kunastix libronak jist'artxa, mayjay parlxixa. Kuna kawsat, a ver, Tupac Katari, Bartolina Sisaxa ch'axwatanax uk yatxtaya, ve. Entonces, yatiqañapi libronak liyiña, historianaka walja utjchix, hermano, ¿no? Entonces, ukat na sistxa jiwasax amuyt'xañan, cambixañan, listo. Mayak sarxarxañan, ya está, ukan aymar, pero paltan, ¿no? Aymaranaka gobierno apnaqañasaxa, qhichwa aymara jichhax waljanïtan, uka apnaqañasa, pero kunjam. Educación cambiañapa seguramente, ¿no, hermano? Uk nay siristxa, ¿no? No, kunatixa nayra pachanakasa yaturpi, janiw Bartolina Sisa, Tupac Katari, no, héroes aymaras, héroes aymaras. Jay ukatxa yatiqañ utanakanxa yatichistanukaxa Simón Bolívar, Antonio de Sucre, exacto, ukatxa Eduardo Avaroa, Pedro Domingo Murillo, 16 de julio, ñaxa kachasiña. Hasta, no. Murillo quitins, comandante de escuadra del batallón de los de Risiquin. Ya está, katuntanipxanchincha, marka Tupac Katari hasta, uka papaninax. Hasta todavía condecorat kuna Murillo, ¿sí o no? Eso dice la historia. Entonces, eso pasa, oye, para acá, no, ya habló, que esto, no sé qué cosa, mä arunak parli, ¿no ve? Entonces, jichhak ukaruk wali jallalla Murillo sañana, hasta aka, ya hasta ay, ukham pantasitanila. Pero, ukat ninkarsistxa, banderaxa, Tupac Katari, Bartolina, bandera capitán, ya, ya, así nomás es, ya, ni ya qtantex, ¿no? Entonces, ukas, jila, ¿no? No, askiwa, jilata, kullakanakasti, ¿no? Amuyt'asktan, kunatixa, ay, ukay, ¿no? Aymaranakaxa janiwa chiqpach chiqpacha sarantktantixa, munasna, mä wawak sarsnaxa, taqi kuns jikxatsnaw. Claro. Akan t'aqa t'aqa, ya, sarnaqtan, jichhürunakanxa, janiw askïkarakit, kunjamatixa Felipe Quispe saskana, ya, mayist'asiñani, jiwasanakaw apnaqasiñasa, sasina. Jay uka kunkimpi taqinisa sarantsnax askispay kullakanansi, ¿no? Askï, sí. Kunatix jichhürunakanxa janiwa jay ukax utjkarakiti. Ahí está también, hermano Freddy. Hay cosas que debemos cambiar, cosas que tal vez por ahí hemos dejado de lado, obviamente no, pero siempre, si nosotros no somos netamente aymaras, pero sí tenemos la familia. Y lo bueno también acá es destacar que no nos debemos olvidar de nuestras raíces y continuar también con aquello y, por supuesto, también conocer muy bien la historia. Lo decía el hermano Ricardo, acá no te tiene que dejar llevar por el qué dirán. Tú tienes que saber investigar cómo ha sido la historia de nuestros pueblos, porque muchas veces en las unidades educativas más nos hablan de nuestros colonizadores, de quienes han llegado después, porque hacemos una comparación entre el Estado plurinacional, tiene 200 años, recién va a cumplir 200 años, y nuestros pueblos, 5.533 años. ¿Qué pasa ahí? Ahí también ya es una problemática también que se genera, hermano Ricardo. A ver, amtañan. Francisco Pizarro, parlañan. Si estamos hablando de descolonización o colonización, a ver, recordaremos eso, a ver, amtañan. Francisco Pizarro, ¿ja? Mä pobre wawatan, mä iglesiaru aliq abandonat wawa. Khuchit ñuñur jaqikinsi ukax, wawa, aliq abandonata. Ya está, ukat akarux jutapxsi, ukax corona española, no, ukax apayanchi, ya está, akan wali jan wali, jan wali, aktaskin parlañaw ukxatxa, ¿no? Uka jaqinakaw akar purini, aka tierrar aka refinasi, abuelanakasar violapxi, ya está. Hasta abuelanakasar, hasta inkan phuchampiw todavía casarasi hasta jan nistinlayku todavía. Pucha, nayraxa akan qurixa, pucha, alix qalxamaki williskan, sa, aka parlañan aka Chukiyagu, río Chukiyagu, señor, jawir Chukiyagu, puta. Janiw inapuni, nada más uka, por ejemplo, uka Puerta del Sol, uka Tiwanakun, qurimp wañchutachin sisixa ukan, ¿no ve? Wañchun, uk hasta k'imsuwayapx hasta, todo. Ya, hasta aka Mina Potosit parlañän, Mina Potosinxa 12 millones de habitante ukhaw jiwas jaqix esclavot jiwantawayix. Ahora, ukhat qalltsnama historia. Hermana, ¿crees que no sé? Yo no soy investigador, pero sí he revisado las historias, cómo había sido antes, cómo nos había tratado esta gente. Ahora a nosotros nos dice todavía, pues, malditos, ¿cómo? Ahora, ¿estamos bien ahora entonces? No, pues, jani, amuytat wali suma que nos comatan. Pero no, yo no. Jani nayax ukxistkti, ¿no? Ukat nayax sistxchurka, jani parlt nayax wila, q'illu, ch'uxñat parlt, ¿no? Janipuni parlkti, nunca. Sino es que na parltxa wiphalata, parltxa jiwasan sarawisata, parltxa nayaxa jiwasan manq'awisata, arsuwisata. Kuntikis nas parlañaxastuxti, porque a mí me han p'iq ñik'ut muruqstuxwayas. Si ñik'ut muruq, atakwalikus, peor q'arsustan, ¿no? Pero nayasti, mira, ukat naxsista, amtapunt nayax. No, aymaraxa wali mayjan, wali qamasani, ¿no? Pero esa qamasa nos quiere quitar y nos ha quitado, pues. Decirle. Ujú, aparataxtanay, ¿no? ¿No ve? Entonces, ahora, ay, a ver, hermana, tal vez tú alguna vez has visto un video. Wali fiero aka castellano parla, ¿no? Pero mä patrona sayt'asi, aymara qillqt'asi. Eso está bien. ¿Quiénes somos entonces? ¿Quiénes entonces? Bolivianotan saraktan, boliviano janjamarki, bolivianojamaktan. ¿Cómo es eso? Kunjamas ukax, jila, jiskt'asiñanixa. Naya bolivianostxa, bueno, bolivianoxa sumraki jupanakamaraki jakasiñaxax, ¿no? Entonces, ¿por qué estoy así? Por ejemplo, nayraxa, 1971, 72, Banzer tiempoxa, Banzer tiempo nayaxa. Nanasientuxa escuelitajanutjänwa, mä adobeki, adobet qunt'asiyätna, adobet qunt'asiyät ukjarin, y hasta ukarux mä lawam chakxatat, ukakina pupitrijaxa. Y ahora el Evo Morales ha hecho hacer bien, pucha, colegios lindos, pucha, universidades tecnológicos, pucha, lindos ha hecho hacer, y no valoramos a nuestro líder. ¿Cómo es eso entonces, hermano? Jiskt'asiñaniya, ¿no? Aka democracia, aka Evo Morales apnaqawaykix ukat todavía yatiqawaytan, yasta kunjas q'aranak apnaqaski, kawkjas qullqi, kunjas mulian, ukat naw uñatatasiwayktan. Primerosti ni uñatatkayätan, ni yatkayätan, kunjamas aka wali apnaqat, uk jaqawq sakisupxi. Esas empresas, kimsa empresas, lakaray, minerales, taqi kunapsupxan ukanak, este. Historia, uno creo que, como dice usted, hermana, claro, he revisado la historia. Sin conocimiento, ¿por qué puedo hablar, hermano? ¿No ve? Entonces, uk nayax sirista jilanakaruxa, amuyt'añani. Jichhax todavía aka política taypitxa jinasa mantaxchiw, ¿no? Ya. Política taypitxa janiw permitxchitu jiwasxa. Indio, a ver, qhan arust'awaya, indioxa jani derechonikitsi presidente sarañapataki, sino es que mä votación escalerat sarnaqayaki. Ichax ukhnasku kantax, nayra tiempotpach kantax utjix. Tartsun tiempotpach, icha, a ver, qullqilayku trabajtan, maysat ichaxa apnaqxistu maysata, nayraxa chicote, pucha, látigo sapxan castellantaxa, chicot jawq'asa apnaqxistu, ichaxa qullqimpi. Si mä trabajonki, a ver, sañän, mä empleado. Ichax patronar kutkat, alisnukuxchitani, jay. Janis sueldo churxitanitix, sarxirist, kawkhanas trabajirist. Ya vi, tasxartaki, kunax trabajtan, ¿sí o no? Entonces, ay ukampi ich apnaqix. Ahora más o menos, ist'asta kapas radio, ¿no? Samuel Doria Medina, yasta, yati suma vida sat, sum yati, kuka sum apnaqix. Un q'ara que va a ser, pues, sacrificio, uk qamiriptawaya, sacrificio, pues. Q'araski ukxar sacrificasisti. Jiwasa sacrificasirapta, lopanakataki trabaja, trabajarapta, hasta wasinap apnaqapxaxa, ya, supax. Semana limpia, ¿qué es ese sacrificio? Ukat waliskta, este, hermano, ¿no? Jani jiwasax ichhati, ichhasa, na eleccionar, sapapas qamarat elección, entonces, real cambioxañasaw, jaqukipxañasaw, jiwasat depende, jiwasat apnaqaña depende. Si jiwasatix mä suma, mä jach'a organizasnaxa, jaqukipsna todavía. Sin arma todavía jaqukipsna sum, porque jiwasaxa casi 70% ukha millonaxistan, ¿no? Entonces, aymarana, qhichwanaka jiwasa depende, apnaqañasa, entonces, ukham nayax sawayarakta radionaka. Waliki, waliki, jilata Ricardo, ujú, ukhamat amuyt'awaraktan. Chakuch qhanancht'awañan, a ver, jumaxa mä artista, jay ukhamata, jamuqt'iri, anqax markanakaru sarant'awayät sasta, kawkhanakarus purt'awayäta, jilata Ricardo, kunat anchhit urasanxa, sí, uñtasinipktam, sí, ist'asipkaraktam. Aka 4 de julio ukkhaw nayax viajawayapxäxa, mä grupo de artistas bolivianos. Ya. Ni sapakïkt, no, mä 20-ni viajapxta Lima, Perú. Pero bueno, aka amtasipxaruk jila, ¿no ve? Bicentenarios aka Bolivian parlapxix. Uka bicentenario masurükchixay, pä urükiski ukax. Bicentenarioxa niw walja marakit, jiwasax walja maranïstan. Ucha, saphin pachastan jiwasax, jila. Pero uka bicentenario amtañan sasa, pues, sapxi ukat chix. Ay, ukatpinaru invitapxitu, entonces nanakax chix viajapxä Lima, Perú, Liman uñast'ayapxäx. Bicentenario. Mä jach'a exposición bicentenario, ¿no? Ukat nayax janipiniw cambiktix, yaqhukipst kunasa, ukasti pach thakisatpin parlax ukanx, kunjamas mä aymaraxa, kamsas chacha warmix kunjam sarnaqi, kunasach munix ay castellano dualidad, ukaxay entonces, chacha, janipuni ch'ullakaspat saraksiw jiwasan sarawisaxa, entonces, payapuniw kunas, ay, ukxat parlax Limanx, Lima, Perú, ukanxa. Ukatxa pasanipxäwa Arequipa. Ya. Arequipanxa, aka uraqix kunjamankaskis, ukxatrak parlax, ¿no? Entonces, mä, este, parlapxä, entrevistanak lurapxä, entonces, walja artistanakiw viajapxta, ukanxa mä jach'a invitacionpi pasayanipxita, ukat aka Boliviat sarapxäx, ¿no? Ukat Ukat uk uñast'ayapxä Lima, Perú, y Arequipa, Perú, ukan, aka julio phaxsin uñast'ayapxäx, ¿no? Ukansti, akanrak utjan, janan septiembren utjan mä jach'a exposición, aka Salón Cecilio Guzmán de Rojas, ukan, ukhamaraki aka mä invitación katuqawayta, aka mä aparte de la alcaldía, aynachana, entonces, ukan seguramente reconocimiento churaqpachitani, o churaqpachani, no sé, gran maestro de arte de la cultura andina, seguramente, ¿no? Ahí uk pasanipxit mä invitación, entonces, walja medallanak katuqaway, reconocimientos, condecoraciones, pero ukax sirchan, sirchet, no sé, a veces jiwaskamax janipi amuyasxtan, yaqhasxtan, ¿no? Ukax kunaraki exacto, ¿no? Pero a veces wali, janiw nayakïktan, es que wali amuyt'anak utjaski, pero maysar jaranukupxi, ukan walikit jila, ¿no? Wali amuyt'anak utja, janiw nayas siskirist, janipuni utjistut, no, preparados, jiwas janchinaqixa, wali inteligentetanwa. Wali amuyt'an ch'ikhi amuyuni, porque pito, phasa, ch'uqi, qhati, muray, ukham manq'astan, jupa, chaqañaw. Wali inteligentenaka waynanaka. Pero maysaru educación apanuk, ukan walikit jila, ¿no? Ukat más respetompi, porque jiwasat depende, aystak ma, aystak Evo kutt'añsa, kutt'añsa, porque lideresa, uka, ipiqa utji, sita ukta, khuchuqani, ya está. Pachpar kuttawañana jila, ¿no? Ukat nayax sista, no, mä líder respetañasaw, wali pasañas wali. Ukax castellano parlañ atitist, aymat arstas ukaxay respetarak, sanixa, aystak, siskapunaraksa atix castellano, o aymarak parlañapax, no, no. Porque jiwasat sienteñapax, porque respeta al Evo Morales. Porque mira, tecnologianak lura, taqikun waynanak amuytas, hasta cancha, uka cancha, sapxa, uka iska sispit, canchampis kunra lurañan, canchita, no, pues, mejor futbolista mistuñapax jiwasa, wali ch'uñqaqistan, ¿no? Mä mejor futbolista mistuspasti. Porque Estados Unidos negronaka uk lurix, negros, wach'a mulatonaka, ¿no? Atletismompi ganapxi. Hasta q'aranakar gankaña, gringonakar gankañataki, con negros, con todo respeto, ¿no? Nuestros hermanos, ukanakax wali ch'aman fuerte, o sea, fuerte, may atleta, olimpiadanaka sarantapxi yasta, ukhamay lurxapxi. Entonces, uk amuyt'añasa jila, ukat nayax sawaytakan antes jiwasaxa, p'iqini amuyt'anitan waynanakaru, cambiapan, leepxpan historianaka, entonces amuyt'asxañan jila. ¿No? Waliki. Yuspart'atataw jilata Ricardo, purt'anitamat, aqharu purt'anikitaw, inas mä jamuqt'a apaniwayaspa, uñast'ayañataki markachirir, kunat jumax mä artista internacional, jay ukhama uñt'atarakistxa, ya. Apaniwayaw, invit'ama exposicionajar, uka Cecilio Guzmán de Rojas, ukana, ukat, a ver, mä inauguración utjani, ukanasti agosto, uka mä condecoración utjani, ukar invit'ama jila. Ya. Ukat akar utawayapi, a ver, apaniwaya, ukat parlt'asiwayañan, mä kukamp, sum kuka llamp'uchamp, parlt'asiwayañan, taqichi upanariki, ¿no? Jay ukan piasta kukit pijt'awayañan, ¿ya? Taqichi upanariki. Akullt'awayañan. Sí, pachamas mayt'awayañan, so, ¿no? Jila. Walik, upanay, walik, entonces, jilata, kullaka, ¿no? Ricardo Usnayo, jay upa purt'aniwarak jilat kullakanaka, ¿no? Yasta jupax mä artista, jay ukhama wali uñt'atarakiwa.